Pola ropo. Iyâ. Mar. Dhinna mara dâ' remma. Ta' tèngkè' kè korè. Kèkè, Adu, Mar. Buka'. Apa burung dia? Dhinna, dhinna, dhinna. Adu. Èdhing noro' baè bâlâ riya. Tol, kotèp korè ya. Nèng-nèng muncul tandhâ nyarè bulâ. Adu. Kita nèng dâ iyâ. Oh, Mar, masok. Eh, apa dâ' apa'an ma' kako bân? Wah, bo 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 bo. Iyâ, Mak. Mak. Sèra ko ana' ko. Ana' Walid. Wah, ana' Walid, gigin coplak ghi' na' Walid. Tèdung jâ' bân. Tèdung la Mar. Mar la dâmni. Nah, ini parah ini nih. Mas, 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 Mas. Halo, Trètan. Jangan lupa kalian like, comment, subscribe, and share ke teman-teman kalian. Channel YouTube Mafia Bolot. Mau kemana nih, Mas? Alah, udah jauh panas deh. Panas-panas banget, mau kemana? Baju tuju disa. Oh, ya udah. Panas deh. Maju, dâ emma'. Apanya kemana? Hah? Tidak, emak ada di rumah. Ya, nggak tahu aku. Apa? Nggak tahu aku. Oh, mana tahu. Nggak tahu, ih. Kamu nggak dengar? Siapa? Kamu. Dhinna, tadâ' iyâ, carè ka bâdâna mandâ. Anjing la, tembhâng arè malolo, ta' nyaman, jâ'. Akabin, ta' apotos sakalè la. Nggak mau, aku belum siap kok. Apa? Belum siap aku. Oh, ta' kèra bânnya' siap jâ'. Maju dâh. Aku belum siap. Belum siap. Siap. Ih, nggak bisa. Aku sih sekolah kok. Apa? Aku sih sekolah. Adu, mangkat la langsung. Nggak mau. Adu. Ajâ la, ko' la siap kabin dhika ko'. Ya, aku nggak mau kok. Adu, ko' siap. Sè kènè' la siap, sè rajâ la siap, nasè' siap, nasè'. Siap kabin ko'. Sekolah. Hah? Aku sih sekolah kok. Ambu, ko' bidâ sakola riya, aku belum siap kok. Hah? Belum siap. Oh, maju la kabin. Nggak mau. Minta apa-apa maju itu orang Nggak mau aku. Kamu kok maksa sih? Hah? Kamu kok maksa sih? Maju la. Para' kabin. Nggak mau aku. Maju mangkat langsung. Kok maksa sih? Hah? Kok kamu maksa? Kalau kamu maksa kita putus. Kalau kamu maksa kita putus. Oh, maju la para' kabin. Bo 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 bo. Abo bo, ma' èdhina ko' dâ' remma rè ko'. Kabin èdhina. Alang rè korè. Tongghâl au sata' rè ko'. Tolong orèng. Polè polè nyarè Erpan la ghellâ' korè. Toro' sèla dâ iyâ. Setrom dâh. Panas ko', pello karè bhuri' tèkèr nyarè Erpan. Entar dâ emma ko'. Yo, ta' nèng sarè ongghu cet manossa. Ira, chat. Alpan. Udah nak jarot deh. Atanya ka Alpan la. Pan, Pan, Pan. Oh. Kenapa dengan apa, Pan? Hah? Kenapa, Pan? Adâ, du, tojju'. Eh, ta' ngalè Erpan. Hah? Erpan. Iyâ, sè la bâli' ko' tao ka dhiri, sarè nyè ka ko'. Amèmè tatemmo bibâ' enapa ghellâ' engko' nyarè tèkèr dâddhi sa Kalisat ko'. Kalisat Sukowono. Kalisat ra, Bun. Nyarè, kan kennang naro' cè' nèng sèngnga' riya Bundren, lon-alon. Adâ' ato sakalè, Mas? Nèng isi WC ta' endâ' ajâ, Bun. Tellor la? Oh, iyâ. Terros WC, kenapa Erpan WC, Bun? Mari, Pan, mi nang alè nunggu, Pan. Du, ta' tao jâ', Mas. Ta' carè. Abân ko', cirèng laghi' tao dhiri, laghi' la dong matong tanya ko'. Ko' ta' bisa mantau ya? Anu, sè Erpan jhâ' ngibâ motor. Ini CCTV dâh. Spiderman dâh. Spiderman. Iyâ. Pancèn Batman, guè. Dâ' emmas ya. Ay, engko' ta' tao ko' atanya ka sapa. Jâdi lebbi ta' tao. Iyâ pancèt. Sara-sara èna. Motor bisa lo, guè. Terros lo laghi' adâ'an, guys. Du, Erpan tadâ' andi' HP. Duh, ganggu ya apa dia? Nyarè, bân. Adâ', bân. Kamu sering ke Blitar ya? Apa antara nyusun, mentar ke Blitar, bân, ger. Blitar kon brewo, mi opong gitu. Iya. Kurang, Mas, ta' tao, Mas. Tidak ada. Kok bisa ada ya? Ca'na bâ'ân. Oh. Ca'na bâ'ân lah. Mbak, nang, bân sè nyarè, ma' bisa aku saja, Den. Oh, iyâ, rowa. Engko' sè nyarè bisa bâ'ân sè jâlân. Yang tembusan dalam deh. Musim lolo. Bunder begini tak kok Kediri iki nyatanya kok. Tolong gue masa nggak terus tuaan, geng. Ayo. Di mari. Telepon kada? Halo. Bâdâ dimma, bân, ya? Kalau bâdâ dimma, ngor-tangoran ya, nga' terpal kok, teger kepanasan. Bâdâ dimma, bân? Cè' John, apa sih? Hah? Dimma? Dimma rajat. Iyâ, tadâ'. Tadâ' manossa, ya. Oh, berarti sabân. Oh, juta juru, ah. Oh, iyalah, OTW kok. Wah. Wah. Ana balik. Wih. Bukan. Wah. Arapa, Di? Hah? Oh, matè, matè. Oh. Di, nyak motor, Di. Kale, Di. Heeh. Nyak, Di, do, Di, sapa sè ngusung nyak motor, kale? Ih. Karep dhibi' orèng rè'. Cè' karep dhibi'. Manung nyelonong. Au. Awe, wi. Di. Di. Kok tanya Alfan? Bâh, ma' Alfan ya, Alfan sako sing kok bilang bi' Alfan. Tanya anu kok Erpan. Heeh. Tanya Erpan, bân mi' tatemmo bi' Erpan, apa lah dia? Kok nyarè Erpan lho? Hah? Angak-ngak. Ini ngaki lu. Engko' dinna' ya. Nyarè Erpan, bâ'ân mi' tatemmo bi' Erpan. Jadi na', ta' dinna' ya, ta' ngalin. Au, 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 Di. Mar, Di, sarèaghi, Di. Jadu-jadu bân ta' nolong engko' sakalè ra. Mar lah. Jadi noro' bae bella, Mai. Tol, kote pore ya. Oh, ini saya lagi budi. Engko' rè penting ka Irfan, endi' parlo ka Irfan. Mangkana, mayu tolong nyarè. Ra, ngak. Ngak, ngak, nguk, nguk, ngak, ngak, nguk, nguk, bani nga' kodok. Bejelas kamu nunggu ta, Mang. Wah. Iya. Coba bejelas kamu tahu, saya tanya. Selang ngejerbet. Alaten, Mbok, rombong baso ji, kok kal-kal bân kobay petol. Hah? Iya, udah rapper. Awo, awo, wah. Awo, awo. Kaok, kaok, dia. Dâ' lao'. Ma' dâ' lao', Di. Adâ' dâ' tèmor, Di, beli lao', Di. Oh, capu-capu, capalapa, calo cup-cup. Dia. Au, au. Apa? Iya. Aduh. Halo, halo, Kia. Oh, ini jangan. Aku masalah ngejerbet, Di. Nga' mènèng tolan Batman è, bân. Spiderman è. Cè', cemma', cè'. Mara ngoddi pasemma', pasemma' mon terro èsodhughâ. Pasemma' cè' dhâng mon terro èsodhughâ. Ngoddi pasemma' mon terro èsodhughâ. Mara. Apa, bân? Rocker. Oh, gagigik, gaguguk, bok, bok, dâ' iyâ. Dâ' remma, au, au. Enggak. Megel, Bos. Rè. Tangan bisa kiri cangkem, dârâ kan cangkem kok, Rè. Heeh. Arè pètto' satengnga lah. Heeh. Mon ngenengnget bisa bâllung èbu marè cettolan, bân. Wah, sè nrasa arè dhibi' lah. Yâ. Arè dhibi'. Wah. Yâ. Wah. Jâ' sarè adâ' emma Irfan, Rè, ghi' sarat. Ma' saran bân tongngo sarèna. Tongngo pènal pè' weddhâng ghi' ngira. Ni' kènè' mangan tongngo weddhâng. Irfan tèngghâr nga' bluluk rè sar-sarèna. Burun seppè dinna', yu. Sè biyasana na' ramè molod. Ma' adâ' ladies-ladies. Sèttong-sèttong, nèro. Kan gendheng èntarè. Tadâ' bhâreng, kan. Ngotang orèng ghâdhigi ngarèng gendheng dinna'. Bruh. Di kaca. Nyarè nyaman, ladies, marè. Ladies pang. Ladies pang. Gue ngene pang-pangan. Kita ada mau ke sini. Nyarè laèn, gila. Nyarè kenangan laèn. Ma' pèra' Adam kadhibi', Rè. Cè' biyasana lako kentel mon bi' Adam, Rè. Cè' senneng neng kadhibi', Rè, Cè'. Heran kok. Eh, sapre. Cè' lembu' jhekka' mon ngarè. Oh, jhekka', jhekka', dâ' ini jhekka', Ma'. Bo, cè' ngala, Ma', ada tengger. Bo, ta' ètemmo, Dam. Oh, ta' ètemmo, ta' ètemmo. Bo, enra, Mas. Jaringan kamu ni ketojuan tukang. Ketojuan, ketojuan, bikin kotor di ketojuan. Remuan bilang buat dia. Ban loset muan mobil dia. Indra. Nga' èn ro kura-kura. La, Dam, la, Dam, istighfar, Dam. Eh, tanangnga ini peran. Erpat. Lopot, tapi. Lopot, tapi lècok sih, lho. Ta' nengalen Irfan maksudnya. Irfan. Iyâ, iyâ, kok dinna' adâ' tè tang cewek, tang bubuk. Eh, dina lah kok ta' guguk-guguk. Guguk, guguk, bubuk, guguk. Wah. Kok nyarè Irfan, ta' nyarè Irfan kok. Ta' tao, kok ta' tatemmo sakalè bi' Irfan. Coba biasa kan perempuan lolo dah. Aduh, adâ'. Adâ'. Mara, Dam, cerita. Bu, mara ma', mara taja', mara bâ'ân taja' bi' kok songot rè. Sè kumis lele rè. Mara, mara, mara. Bibi', codot bibi', Dam. Bo, bo, peceplos, ha. Macem. Dimma, marè pasir panjang. Bu, mon tanya ka kok, kok tanya ka sapa ya? Biyasana dimmaan, Dam, kennengnga Irfan rè. Tao ya. Dinnaan palèng. Iyâ, dinna', dimmaan, dinnaan bi' nyarè lega. Abu. Coba bâ'na lènglèng. Buwâ rè la ta' temmo lènglèng, kok tèkka dâpa' ka Cumedda'. Hah? Cè' jhâuna ra, Cumedda' jârèya dinna' ghi' kobâna. Kan ca'-oca'na Irfan rè, iyâ, kok mon tadâ' sarè ka Cumella', iyâ, kok. Cumella', oh, dâpa' ka Cumedda'. Cu, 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 tae. Eh, ghi' bân, tae, bân. Mara, bantu aku. Mara, bantu aku. Tolong bantu aku. Bulan, bantu aku. Mar. Siap. Terus? Nyanyi minta tolong nyarè. Ma' nyanyi? Ca'na bantu aku, ya nyanyi kok. Bulan bantu aku. Oh, nyaman nanti tukangan luntur, wah, mantap. Trompet ya nyaman. Ini, Bro. Oh, ama gigi, kiwa terro ta' ngakan, surin marin dia. Baik penyilu ya. Mata kail kena sih marin ya. Tèdung kok. Tèdung, tèdung lah, pancing itu, nah. Tèdung dah, pancing mandang. Tèdung, pancing itu, nah. Ngerok, Dam, ngerok, Dam. Jadi serrek anakku, anak Walid. Wah, anak Walid, anak Walid, gigin coplak, gigin anak Walid. Tèdung, jawaban. Tèdung lah, mar. Mar lah, Dam, nih. Nah, ini parah nih. Mas, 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 mas. Tani jaga kok, Mas. Mas. Tolong. Tolong, orèng. Tolong, orèng. Aduh. Aduh. Tolong. Duh, cè' lakon masanggara, cè' kelamaan. Duh, ta' nolong tuh. Duh, tolong. Wak, wak. Tolong, tuh, tolong. Wak, wak. Wah, tolong. Wah. Tolong penjaga. Wah. Eh, burin, burin. Mèra, mèra, mèra. Ma' burin sè bâri'. Ta' sikat burin, bân. Kah, tepuki cekeran. Enggak, ini muna ma' ni lah. Labu kok, labu. Heeh. Labu, Di. Ayo. Ih, jago ujung kaki bi' anu ghi' buru bi' masang gawe beda i. Ma' mèra, ma' mèra. Oh, iya. Ma' mèra, ma' mèra. Enggak. Oh, ma' mèra. Ketih lah, Jen, Di. Di. Si, si. Wah. Eh, bo, enra kakan nyi mele isak colo'. Ya, ya. Bo, bo. Eh, cotot, rè. Wah. Iyâ la, salah dhi', iyâ dhi', du'en bâ'. Du'en bâ'. Iyâ, jhâ' kèra marèn molè ola. Adu, kok bânnè tolong rè, jhâ' sakè' kok, du. Buat ngorek. Dâmma' rè kok. Sabilla. Sandal lela. Ako bâlâ ka mbu' kabirâ. Petton-petton nyarè bân kok bârârè. Kèra lèng-lèng, kajhubeddhâ' kok tèkan. Oh, alèkerna calèttong rè. Hah? Itu dong, dinna', ya. Kah, ma' dui ra. Pasti kèkè' man kok, Bal. Kèkè', Bal. Ma'. Ghilâ orèng rè la. Hah? Èrè sarè kacromo'an rè. Kèra lèng-lèng kok, tèkan dâpa' kajhubeddhâ'. Oh, Ma'. Buka. Kabin kok tandhâ jhâ' kaè. Mabâlâ kan kok bân, Bang. Mon kèra tèng bhunting dinna' bân. Ah, kok. Abâlâ kapan, ma' abâlâ kan kok. Buka, mara. Kèkè' dhâ, kèkè' dhâ. Kèkè', kèkè' la, kèkè'. Adu. Ma', mara ma' kau gitu, kok. Yang tandhâ sè binè'. Oh, yang tandhâ ini neng. Jadi ada tandhâ pun gini maksa. Adu, Ma', buka, Ma'. Kah, coba dulu kan, kok mana bulâ kapan? Anu, Ma', bulâ kapan? Mara, Ma'. Ma', cè'. Wah, orèng sè ta' tao apa, orèng sè. Oh. Kacolok. Nah, itu. Nangès, nangès. Adu, lang-lang dhâ. Enggak, malang lenganan. Adu. Ropo la, ropo. Iyâ. Mar. Ini nama dâ' remma'a. Taten kèkè' korè. Kèkè', Masa adu, putri calon, Mas. Mar. Buka. Apa orèng rèya? Tina, Tina, Tina. Ma', adu. Tina, Tina. Ma', kau apa ini tinggal tu? Nenneng mon cella tandhâ nyarè polè. Adu. Apa kita neng dâ' iyâ? Oh, mana masuk? Eh, apa la kapa'an ma' kakko bân? Ah! Wah! Ka'. Iyâ, Ma'. Ma'. Oh, mau. Mana? Oh, 15 kubur. Wah. Mara? Mara? Ija, nyoro canggi mamarèn parcajâ. Adu, Mam. Buka. Dinna' la. Kèkè' ta' kalau kèkè'. Adu, adu, adu. Udah ghilâ, putar kaki kerinci dhâ, kawan. Terros akalabin, no. Akalabin Cina kan, iyâ? Akalabin, no. Bhender. Iyâ, bhender. Mon akabin bhender, mon akalabin rowa ta' tao kok. Bahasa di sini. Jangan kubur. Adu. Ma', Mas. Ma'. Ella marè, jhâ' kok ta' marè, jhâ' tolè la. Wa, sè marè jhâ' ola. Dina, kok ngèkè' asbes, yâ? Kèkè' asbes Tita, Ka'. Papèn jhâ' kèkè'. Iyâ, Pak. Anu, iyâ, kakan, bi' kok. Kakan. Adu. Adu. Ma', yâ. Mara. Aku ulur, bi' kok. Aku ulur, Ma'. Adu. Ma', brâmpa, ngawan jhâ' kok ta' tao apa. Nah. Wan sè jubin ni bârâng bân kok. Iyâ, tadi aja, Ka'. Pilih nenneng, mau jadi nenneng, kawan. Ampon, rè. Abi' bunito rè roma wa. Adu. Towa la. Iyâ, lè' dinna' ma' nyaman karè lèpèt ka. Adu. Ini coba-cobaan. Mon bunito taro yâ langsong kabâdâ mau bi' bân langsong. Paccèrèt teman kok mandhek ka kok sakalè la. Iyâ la paccèrèt. Noro' kok. Apa? Mon mercèrèt dhâ, iyâ, Ji. Iyâ. Iyâ. Ma', yâ, gue saya terros akal. Mara. Ah, itu dia pakai mara. Kok kan rebbhâ yâ? Ngakan, ngakan. Ma' bulâ para rebbhâ. Lapar ngakan, butol bân dulu. Kakan, kakan. Bâgi ngabi' bheddhus bân. Kakan. Mara coba ka kok colo'en marèn bân. Moto kok colo'. Mara, Mas. Inna la, tolè bân mon akabin, alabin kabin. Iyâ. Oh. Anu, kan nunggu aja. Toron. Mara, Mas. Iyâ, ta' mara. Adu, Ma', Ma'. Dinna', dinna' la. Iyâ, dinna' la. Yâ, dong. Adu. Mara, Mas. Jo, marong buan kok, iyâ, buan kok. Iyâ, jeng, kalau saya, Ma'. Ini, ini, ini. Dinna', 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 dinna'. Pilih dinna' la, Ma', emu, Pak. Oh, kenning coba-cobaan toron. Iyâ. Ayo, cetak nih, ngon. Mar. Iyâ, Mar. Mana iyâ kan sok. Yâ. 50 ini, Dina. Wah, anjir, 50. Udah, èkèra bân kolè' kok cita karè bân. Cinta putus kok, Mas. Adu, putus cinta, bânnè cinta putus, Bang. Iyâ. Iyâ, yâ apa aja dhâ. Iyâ, bân ngobâ tibi. Adu. Ga, Ma'. Apa pian? Iyâ. Mon nyèlok ma' ta' nyaot, marè ga, marè yâ. Marè kan ta' nyaot. Oh. Ma'. Mar, Ma'. Jonar, jorè. Kok, kok, bân betul. Ini, ini, kok, kok. Oh. Terros ta' nyaman akan nasè' marèn sorè. Malah, hah? Emang gemes colo'en yâ? Mar.